Ishi ghi kije na Q&A podcast hipau jutsa ani keno, nongu kümtsü shikimthi ani. Nongu khua la question injun shikeu agha ye Instagram la, Instagram la. Oh, Instagram la. Instagram la, mom Facebook la no injun nani. Tishi nange. Ike ishi ghi question to mani. Ike question atughu. Why I tithe honestly, but why am I not blessed? Nye chighi saje, igho na mikucho shi sije ni kemu, nye kushe na mgala mo kya. Acha. Di chighi saje tsa hipau ye, ovekeu video skolo kan kamila piyu shipani. Ishikemu, idai utla kina idai alu shi pisike bu shini, ishe questions kudo mangi ono, igho na khonyu kyu le pizin shagyu ye. Kushe nye, achi pilo na chighi saje, tsi shina mi, choshi tsi nye mi, kushe mgala mo kya. Laki ishi ningu meti ma sa, no pulo pini shi pu tsa ni mo kya. La. Bible la ningu atu, sorry, akiniu Corinthian mi aketo toku ajo suo zinda jona baye. Timkuto, timkuno, kutomo khusingena, pano kutomo gili hunla ni pulai. So let each one give as he proposes in his heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver. Sile pike ghe uno, mobu timkuno pulo pini shipu alhumlangena, Alhou no, Alhou ye timi tipaqo kimi chini shi. Pu Bible le pike, no kitla khusana ba, no kitla thunlan, no kutomo khusana ba, no kutomo kile hunlan ni pitipo. Ningu no Bible no thunlan ke cho. Ina ami cho shipu tsiki tipo, tipo no lukum khango ke. I must be willing. Nye pulo pini shipu tsima sa ke cho. Ike ningu akodono, ningu kukho ko ya. Chighi saje bo ye ningu ye aküm salana tsiki pa chike cho. Ina tsumove na pa ye, yang sishivena ipki tipo best, basing on Malachi. Malachi kakulo, kuno achipna na alhumla mo kena pa ye ang su shive pen la pa ye his curse, epi musini ve kyu pa ye musini va ipki tipo. Tipaqo tsa kyu ve chono. Tipaqo atsa tipaqo kyu ve chono ti kutomo no. Tsa kyu tipo le ke akümsa. Eh, na tsumona pa ye nye curse musini vena sa ke. Ipki tipo akümsa na tsani, I'm just tsani. Ike willingness tipo kha va ke cho. La. Ike di, ove kyu video skolo ni piva ke. Chighi saje bo ye, kha ye, aye za ke. It was, Old Testament. Or Old Covenant, Old Covenant le, ye aye za ke cho. Ye tsima sa, ipu tsumona pa ye, ye pa ye musini va ke cho. Bujan la. Ike in the New Covenant, nye, in the New Covenant, ningu aye za tipo kili va ke. Ike, ningu no, chighi saje za kyu ye, tsile pike hung lo mo ke cho. Yeah, we give because we are blessed. Ike, ningu ne tima sa kyu ye, ningu ne chighi sa sa kyu ye, ningu ye Alhou ye new source. Kiu ilo kiri, ikimgha tsi che kyu, ino ithulu che kyu, tipo ye, Alhou no source ye. La, ipi pa kyu ye cho. Ina tithe, ina chighi sa che pa Alhou tsa kyu ye, nye Alhou acknowledge chenge. Alhou no source ke. Ipki tipo, I'm giving because I am blessed. Che. Ike ningu mentality hipau, hipau kingdom mentality. La, kingdom mentality hipau kipu ningu na alhumla na pa ye, ningu ma kyu shina ngi che. Okay. Question akiniu. Ni simi ye kishe kiphe lagha ipi che kyu ye achi pi kesha. Acha. Ni simi ye kishe kiphe lagha ipi che kyu ye, ningu Alhou tsa kipi mkoghi kutomo ne pikyu chulvani. O, ashila sa kipi mkoghi, eh, nye ni sha ye, ni kta ke Alhou no, nagam dolori, ni kta ke, la, ningu ye kishe kiphe lagha ke ishi pi che kyu di poko chulvani. Ike ningu ipo laki ve thalma sa kyu ye, ningu no Old Testament la. Jews mko ye, la. Jews mko ye, Alhou no panongu ye kishe phelve kyu lagha she, sasa khe khe pangyo cho. They were the only chosen tribe. The only chosen people. Bible la pangyo. Ti she pangyo cho. Ike bu ningu ko no ampyu Jisu ighive agena. Ithe ningu no Jisu Kristo ve chono, ningu ne pola ki ve thalma sa kyu Galatian na kyu to kithu, Arome kutsin na le ba kyu no, kuno kono Jisu Kristo lo baptize va kena la. We have put on Christ. Ningu Jisu Kristo pe pulva ke ba ni. Ipo Arome kuta chele nye. Galatian mi ake do kithu Arome kuta chele ba kyu no. There is neither Jew nor Greek. Chwe. Ite ye Jews mi ke la. Ite Hebrew mi ke Greek mi ke ishipit bo kha va ke ba ye. Kari ye Jews mo kok ta shi e hipo do alaga hipo ye. Ine kishelve keu lagha. Ipu Alhou no keu ono aki kuju shi wala shiri banye. Ashe tipau pukha keu tipau shikine. Egem ko Jisu Kristo ighive ha no Jisu Kristo vechono pulo shokhi kili va kena, Jisu Kristo ve Bible na, ili Apostle Paul na vaki ve. Ithe kuno kono Jisu Kristo lolo baptize va kena, ningu ye Jisu Kristo people va kena. Ibu, you know, the most interesting ye verse 29 na. 29 ya? 29 ye. Ke 29 le ba, you know, if you are Christ, then you are Abraham's seed. No Kristo shagana ba, no Abraham ti ko ko shaba ba ni shimje. And heirs according to the promise. Kage ye, Alhou kikima tipo ye Israel mko he kina ke. Be tharani mo. Kage, pulo shokhi kau lo ye. Pulo shokhi kilim pito lo ye. Israel mko he sala ki ke to. Kemko Jisü Khristo no pana ajipe leve pu, pa jive chono pulo shokhi kili va tsa kena. Ningu no, ntsimi shebe thala kyu ye. Ithe Apostle Paul ba kyu ye. Ithe kuno kono Khristo shiva kena. Timi tipaqo ye Abraham ti kukupo shiva. Ajulana Abraham kukupo mo ine in Christ, Jisü Khristo vechono ke. Kage ye Abraham nu Isaac, Isaac nu Jacob la, pu Jacob nu pana chiri kinge, di ashe chiri kin tipo nu ki tipo de kin Abraham la kashi ke cho. Bujan la. Igem ithe pulo shokhi keu lo ye. Timi kuno Jisü Khristo people va kena. Pagi Jisü Khristo vechono Abraham laga, Abraham ti kukupo shiva mancho. Le. Ibu tipo vechono Alhou no Abraham la pikhipa tsa yu kikima tipo ye. Ithe ningu ki Jisü Khristo people va na ba ye. Ningu Abraham laga shiva ke. Kikima tipo ningu shiva ke ba ye. Le. Ege di. My question hi akini njo akite sim ye kishe kipe la. No, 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 no. Ithe sim ke, tsungum ke, cholim ke tipo zaka. La, tike guna Israel ta shikibi ki timu bunga ke so. Nye, ibu ithe ningu ashe kümtsü, timi kümtsü kuno Khristo people va kena, Alhou kikima te, tipo kono kishe kipe la ka so. Be thalva la. Ke tono, ithe ningu na, Alhou ye, atsa mi sim bachi ki me chenge. E bana ba me te Alhou ya ki ju, aki ju lo shiva. La. Ya Alhou ye tito ki lo mo ke ba ye. Ibu ningu no, te wong ne na lo kutu jene. God has never dealt with His people out of His covenant. Pau pulo shokhi ve cheve ri pa kilen ting sa sidi lishi pa. Ita ngono, ina lo kutu chena, ningu ye Bible itling ya ngono, Alhou tsa ve tanu ngono, pulo shokhi ti pa ma sa. Chwe. Ye ti, ni sime, covenant. Ni sime kishe kipe la ga ye, e ba ge ja chi bu mo ge. La. E po ashe kümtsü. Kuno kuku shagna, Jisü people ve kyu ye, Jisü khin ve kyu ye, tipo kono kishe kipe la ga shi la. Okay, next question le lo vin. Iu 10 saje khile sikeu no achipi kea pinjun. Si. 10 saje ye Alhou tsa kyu ye. Nye. 10 saje ye Alhou tsa kyu ki ki ba ye. Ige tong no. Khile khile tsdam Khristo kukuho ye khile khile mtsum na ye. Khristo kukuho e ba kyu ye. La, ina akukuho hipau tsa kena timi ye Alhou tsa. Kidono nyo akukuho hipau tsa mo nchime. Ina akukuho hipau tsa kena ye timi Alhou tsa, kidono akukuho tsa mo nchime. Ike mo question hipau ye kono alo ni ne. Khile tsma sa ya. The right answer will be khile na Alhou tsa ka pesi ni lo jen. La. Khile na akukuho kibo no spiritual feeding ni tsanya. Chwe. Ilo ja yu tipo tsma sa ya. Bujan la. My question abdiu. Ashou no akibo shive kelo, akukuho lo ampemi no ko ye, peithamla mom umla ipikeu ye, yeza ya, yeza keu ye achipi kesha. Acha. See, ashou no akibo shikelo, akukuho mko ye, akhemko ye. La, tiban chi. Akukuho la mko be, akhemko ye, peithamla mom umla be keu ye te, ayeza tipo achipi kemo ke ban chi. See. Akukuho shagina momu kuno kuno denomination chana ba ye. Putu ta kwaya, putu ta wa yeza chingi cho. Ye ke te putu ta wa yeza, ye te kupinga. Again, if I have to give my opinion, like, if opinion to give, shana ba, ina pin shagyu ya, ayeza tipo tishim la ba gana ba ye, ningu la kishima shagyu, ayeza tipo kuchuk tuna beta masa. Kuchuk. See, la kisha ine. Aza geza, ina akukuho hipau lo, ina kiu chen la. Ige, ikukuho hipau lo, kugena shipini ba. Kekhe pini ma. Ebo kiptim to di, kila kukushina nge, ayeza nge nye pe thamo wa cho. La, nye pe thamo wa. Ko na yeza mala ba nge te nye pe thamo wa. Okay, fine. Ige mu, ita ke apha na kitaw lo. Ni sholo kum ni bolem. Ko ala na, kekhe pini vekela, shipini vekela. Kila kuku, pana pha na kila kukushina nge, panongu akheu panongu pa straight le petha la mo che. Ke tipau kula kila ino pu adjustment che. Akhem golo no, abulo golo no. Te, I think, ngona te logic shamo ye mai. Le. Ayeza mla va ke akhem, akukho la mbe, nye petha mla va ke ono. Nya kukho ipo la petha la mo ke, nya kukho ipo la nye petha yu mo. Ayeza ke ono. Ti vetha na ni mo. Ayeza tipau ko petha na va ye, kuchok chok petha ma so yo. Ikem akukho ine, nya kukho ipo la mla nyo na nye petha mla. Kem akukho ipo la ine mla mo ke, ni ipo la kwa la na, shibini ma ke, pana wa kyo ipe tana mo, you know, ine petha sa. Ti shi ke mo ye. La. Ita la ki shi, i opinion ke ono, la ki shi pinche. Ashou na akibo shive kela, akukho la mbem ko ye petha mla, la umla shi ki ku yeza la ba nye, la ki shi, pincha ke ba nye. Kuchok kuchok lo ye, ashou no ngwa ke na, akim tek la ku sha ke na mo, ta kibo shan je. Akim shinya, ani bo shinya ke. Pu tipau ka Jisü Khristo kibo bine shan ye. La, tipau ka Jisü Khristo kibo bine shan ye. Ike si. Sa atsa ke za, ki tim la ki to tim la ki, ka ka ba. Pakma do, kuma ri, gujra ki, akim shinya ani bo shinya be pulani. Apu aza ke le pulo sa ka ba. Ti sha ga na ba ye, akho, ikakimsi ba ngine, akho no, akho ya kamishilu ri petha za ba no, petha za na ba de ona lo ki chwe. See, isha so de bolo, nyung, ekono transparent shiri kutsa ngine. Ita akukho lo, akukho to shi mla kim. Yeah. Dikoni mko, dikoni sumko atsa ke za. Kum tsana kim tek la ku shibo, ngwa mo na shibe. Kim kam ye na hu ye ba no ye, akim tek la ku shibo na shibe chwe. La. Ike mo, ado agulo ki vecho ba no ye Khristo ikil vepu, Khristo kibo shin vepu, ite ye Khristo kibo apu aza ishi ba na shibe chwe. La. Akim tek la ku shibe kim kem ko ki na apu aza aki ba ni bu mo na shibe. Kem kip tim to tim kana ve aki ki kete aki me bu shiba ke so. La. Si issues kudo ma ngine. Atsa ke za. A show na ki bo shiba. Ibo khu e bu adok sha shibe ki dono aki bo khane shen. Akip na gani. La. Igala ti to yulo nyu aki ko nan shi. Ai ti bo, chugme be tsinyo. La, solution shi tsinyo. Unan shi nyu. Ningo testimony kha yumo. Ningo inahu pamana akimi anbu. Kaka bagna mu kamana akimi anbu. Shpo anbu sholo gilo. Ningo yetile ningo kakama beba tsamonje. Ningo endorse pamonje. Kuma wa. Husband and wife bit ningo endorse pamonje. Ningo kakama tipo, uke ku pamonje ningo. Ike she khavengela ningo tipo lo. Ikona ko shi ju pingu tipo testimony kha vengela. Veteran chila. Ike ine shi pincha yu ye. Of course, we all have our own ayeza jini, putu dawa ayeza jini. Ayeza tipo ye, our like kila na salgile lebu, like, salgile lebu, kong tak bushi an jebe, pagma na akko kono na bushi monam, deka ki man bushi an jebe. Kem kuke kuke kola na, akbo tipo, akishi, ala, counseling singi kola na kyo, Bible na ba kyo, pa le kim pusala ba na jebe. To tim like, kaka ayu kyo, ani chine tu lo, kaka sagi tipo lagi, I'm beauty so condemn shi mona shi. Veteran shi. Ike tipo ki kala nyung e grace, alho no pau grace, kupu ki nitsi pa ngi, alho grace tipo ka bisa, tim tipo lo, tsima sa ke sho. Bu ine bingwe, ayeza hibo ko ye, muni ma ye, apagna la, kikami, mum, aye kipim, ashile ye kipim, kona ayeza na, ibo ko ye. Ibo ko yeza ye, atsa yeza. Ni simiri ni khwaya, ni wa yeza, la. Tipoko anne shi chwe, ike tipoko pe thala ba tiku mu cho. Ike akko ye, alo awola, la ki shipu ni ngwe, tim tipoko, la. Tim tipoko ye accommodate chil ma saya. Kini ni kimi shil ma saya. Kem ni nge she, hako bwe bu ba nye. Ni ngwa akini shim la yeza la shi, ni ngwa yeza nye ni ngwa shim la. Ni nge shi bu, kuto ye ni nge, ku pisi ni ngwa ko sa ka pisi tim tipoko le tim. Nye, if I could consider my final level. I'm just giving my opinion. Like, kem akhwa ya yeze bo ko ya, akho dono apha na la. Ayi ki bem kono pana yeza pe thalbo. Acho, kip tim to tim kaka na ba ya apha na la club shim na ne. La, shikim sa kim shaga ya ba nye. Ayeza hibo kono shikim sa bu tim discipline shana ba. Ashila yeza kan shibi ki kono akum to shibe bu. Ashila ye ki bem kono yeza na ba ke. Club shim la. La, kem kumana ngonye ba ke ngo ba. Kem akola mbe mi ngwa kem kono. Akirin chibu ikhana. La, alo tsaka bispu. Kristo ni bosh kheku ez ma. It's just my opinion. Kito ikulo counseling. Counseling tsü masa. Oh, ikhilu masa. Kheve bu, nyunga ye zangyo, la, uke ko utsumo ve bu, akhin chismo bu, kheve ke te, I don't think that is biblical. Gem nyung ye, kishpu tim tipoko accommodate chil masa la. Nyung kam la tipo shi masa. Okay, the fifth question la ni. Akimthe kulakupu shini keghengu no akukuhou no ashepe tsüchekeu ye achipikeu mokia. Eno fine süchekeu ghi itsülo tani. Okay. Akimthe kulakupu shini keghengu no akukuhou no ashepe tsüchekeu ye achipikeu mokia. Ato eh. Shi tipo question le. See, ni tari ben. Ete, who am I? Akukuhou ayeza la pisingi ben. La, ebo la personal question change to. Ebo injury ngo no initiate inchaki uye. Akukuhou atsüketsa. Ikujua akinimpu akibo shiba. La. Ike akukuhou no. Pana akukuhou, akukuhou hipau no. Ikujua kulakupu tsükike pana shipetsu masa. That is okay. Ike mu no ya shipe, no ya kulakupu shinlani. No ya kulakupu shinlani. Ipikeu akukuhou no. Certify shiki, recommend shiki te. Ene te achibu ngo kashipetsu. La. Ningo church hipau ye. Ministry ke. Okay. It is more of ministry, less of office ke sho. Jani mo. Ningu no ono judgment shuve na ba te achieve shamo ke sho. Ningu ishi taki kumsinye. Akukuhou no certify akulakupu shinlani ipi akimthe kulakupu la ikai yemi. Kutomo, kutami nyetla ya, pana kuma ye, pana kuma shi khijege na, ipikeme kutomo nje. La. Achieve. Tishe muti. Kalo the gula gila, kizvu kiksa ge gula gila. Achieve shi khimo, yemi kutomo ne. Kima kono certify shi ves kima, kima ye. La. Kizvu ke kulakupu shi. Igem kutami ne pishpo tilgela, kima shi khijege, shi kima kutomo nje. Shi tilgela wa. La. Ike tokona vange, church cannot judge. Akukuhou no judge mlage. Pa kizip, pana kizip mo ipi bimlage vange. La. Kiptim na ki, to dim na ki, kulakupu shine vange. Tleno ku judge age buga. Objection. Church age buga vange. Kimegla ni mo ga. Apu aza pulo sa kanye mo ga. Apu na aza na pulo sa kawa ba. Taba tono ga la marriage agibo bia lo institute chibanye. La, it is instituted by God. Tono kiptim na kito tim na kino pula ka pa ye. Akukuhou ye le, ta kisu pana kisu mo pige ka ye ba ye. La. Epoke apu aza ki pulo sa ka shiro ma bulem na. Alo ye sha ka pa ye, kulakupu shi. Me ke recommend shi ma. Epo de, akini unju ke kote. Eno fine süchekeu. Acha, fine. Fine hipau ye, ini ithake kutolo ye. Atsüketsa, nono kulakupu shinye, no lo them. Lo them shan she. Ike nono akukuhoulo cooperate shi chamo na ba ye. Ti, lena, tipaqo juku recommend shinge chwa. Nye, I have cases kam nye ithanye ne. Akukuhou no, tu chevets ku, tu chevets ke lana, ashona gbushi ve gimai. Nye tipo cases, nye ithanye. Nye, I mean, personally tipo nye, tipo itulba nye. Nye te, kuna shipni ma te, la. Te, kuna tipo amo kubni ma. La. Nye te, akoto na, akono shege, hibo ye, youth department ne, shi chane tsalak mo bai. Nye ge, ako kumnal mo la, nye tipo shipani tsage. Nye te, nye shipni ma piu, nye te, aya za tipo nye tsatsa pe chege, ina ako lam na kela. Nye te, nye pini ba, e pini confess. Jon le. Ya tseke za, nono, you ke nono, klau nya nge, nono, alcohol corporation, chamo na ba ye, fine. Sibe bu, 2000 na, 3000, 4000, hazar kum, performance ke kila na ba nge. Ishe fine, sibu, fine, sibe kono, no, klau, shimne abi ni na, shibe. Ige, ide chilo nyung ye, akoto na ibo, tsape na ba ye, 12th century, mom 15th, 16th century, wala kila, ki Catholics kono. Catholic, Catholicism la sales of indulgence ki ba ye. Sales of indulgence ba ye te ina hekime guidance ana ba ye iu punishment kumri ve yu. Mom kati ve yu. La. Mom khakulu ri tolo ri khun yu. Tipo practices are changing. Yeah, of course, it is not directly related to salvation. Or neither is it related to punishment. Igemu. Idea ya toshman. La. Ina pisa sivena ba ye. Okay, you are qualified now. Wait, take. Labusinia. I think Bright. I don't know logical kumage manye. Le. Ige de achieve shige itla manye. Ye teaching years polo ye. Tipo ye practices tipo ye. Of course, nye de ako ye zala pisa manye. Kem if you opinion in drawing ono, you opinion. Gele. Nye de achieve manye. Teaching years polo ye. Lo team, you lo team na, mom you ko na. Kulakupu shin ya ono ashete. Kwa gana ba ye. Aki bishi premarital counseling. Lai. Mom Kristo ki boshin ya ono push masaya. Aki bishi counseling ki boss bu kulakupu shi be ki tu no nyung kim shi masaya. Hey, kum Kuchu. Yeah. Okay, question hipau ko enjoy akeu ye kumtsu Facebook ma Instagram lana team na enjoy po akeu tipo coach let's akeu ke. Ike ite next question le lo vinye. Ecclesiastical calling, woman pastor, youth pastor, or children pastor, is it biblical? Epi enjoy ani. Ike clergy akhemno ko lo woman pastor, youth pastor, or children pastor, pastor pa ke te biblical kyo mo kya binjai. Okay. Akem ko lo ache atsaketsa. Aje ku ju bishop la maye hami apostle, hami pastor. Ajil kitanye manye. Igege tipo shelo ye puta da denomination ko la no puta da ku ko ko no ku chenge ge nye te biblical ke biblical mo ge bi ne po pincha mo. Ige mo nyung ku ko lo ite nyung sim ku ko lo nyung ku je ku ye associate pastor women, associate pastor youth, associate pastor children ip chigit ye ne te wona lo alo ka shi kum sai kum sai. Kong pana kipo ministry lo confine chanya na pa ye associate pastor ge. La kem pau confinement la tigera pana women na pa ye associate pastor women, associate pastor youth ish pa ye te ono ju give lo no pa ye. Ta lo ka shi kum sai pa ye. So e biblical ge not biblical ge kong Bible le tipo ko le tishku tipo ko le tishku bit boy ka ge. La kem putu tau denomination ki khala na yunga aje pau nomenclature bo ke bishop ke ma pastor ke apostle ke la. Yunga tish pire ba ke cho. Ige tono kene pincha yu ye biblical ke unbiblical ke ko lo no bo. Ju ki ko lo no kul ke pa lo ke bu nyung ko ye ka te. Achieve shan ka shi ni chicken san. That's my opinion. My pastor in pulo babuni e chiki uti ye kishi. Ete alo hela na yingum tsu tish pire ba ke cho. Pastor ye my babu shiwa ge mo. Momo, tono banye. Pastor pulo babu nye ke te ka ne pe ba ge. Tipo ke ne babu nye babu nye pe ba ge cho. Nge mo ka a chi pe mo ke de ko le babu. Nyung ye babu mo je. Nyung ba nyung a ke mo ke babu mo ke. Babu nye la ya chi mo ye. Nge mo ka ite pasin ko pa no je no babu nye to ba ge so. Ite nye dis babu nye je no. Ete ko se lo. Okay, ashe kau question. Kithilau kishi kushomo ipi kichim no piche ki biblical kyo kumo kya ipi injani. Okay. Question hi bo ye shan yuk tole. He kichim kichim kono ni ni zan kono piche ki zage. E bo ye bo sa piwa. O izari bo sa piwa. Shulu ma bulem. Omo aphagala kichim ko to me shi. A zage za. Tihu gela. Lai. Tihu gela kishi pana sasu kushon mo. Ip jingi sho. Bujani mo. Azageza exact asho pa ugela ksan pa migela no tiwana cho. Igela ina otiamli jupsa momkwala akiushu jutsu mo gana ba ye. Ina otiamli akiushu jutsu mo na ba kitlau kishi kushon. Azageza ba ngime. Tidogi jingi cho ige tibo za ba ni. Ige nei bo zala pincha yu ye. Nyung no matha ke do mku kinyi ajo mku dila na shiri, shiri ishi pisi khela nyung no kile laki itula ngi chwe. Ngi akoda ni bolo itula yu ye. To tim laki na agi boshi gela. Lai. Kichep ke mati. Mati ake do mku kinyi ajo mku bidile pisi gela. Hile nyung no itula yu ye. Sala kiptim laki to tim laki agi boshi ve pu akim thiva. Lai. Ke attention bilana itaki thive kyu thikzu no ani bo valva. Igela itaka thikzu tipo thiva. Igela itaki tishi shi a thikzim pana tsim kujo thiva ke chwe. Lai. Ipu kije bolo atuju tipo thiva ke. Igeli enjoy kiwe ishema ye. Khi thoikiu tsala la, lai, resurrection la, atokiu hipau ye khu ipu shinangia. Ipu ngiange cho. Bujani mo? Ingeti, ike hile ambiu jisino khochile agiu ye. Khichile thoikiu tsala lo ye, tile klau kushima. Lai. Atoti tipau ye khu ngungshimo. Tipau pe agiu kiki ye, ayeghi lo relation tipau kha wa ye cho. Bujani mo? Ipu thiva na cho. Ipu apunu ye thiva ke. Ike wi ina thiu ye kula kila, ina ipu sasu kusholo ye kula kila, my father will not be my father anymore. Ngo relation na father son relation kumai. Wekana nje. Lai. He kichim ko sa, he ka ki animism ko lo kila na, panau akakimsu. Panau akapil ko lana kichikiu ye. Lai. Ike he te biblical kumo ke bange. Iko kithilau pana pulaghi, na pulana pa kusol nai. Lai. Kem te ayeghi lo ku shiva ke na po kungar na kamu ke. Ya, na, kisa kaba ke cho. Bujani mo? Ege di, kung kalo relation katani ai. Maya, ya, biblical mo ya. Maya di po kik me question laki injun shani. Timna thive ye thiu, pau funeral sha ke golo kila, ishi pichen. Kile ma thiu ju pu ke lo la. Kilem tim ka kemi puna ke lo ti ship che. Thiu, igo ju ke na. Lai. Tishi kitila la. Ile no lo objective tipo tsa. Tipo ko ye biblical mo ye. I mean, ye ka kichim na kishi piri ni tipo tsa. Pek shebu piri ni. Ige, kono timla kini tiva gena. Kono pau spirit na pau body kile bu va gena. Tava ye. Ba ye pau spirit ye pau body tipo no mo va gena. Ba ye uva gena. Amlo kitik molau no nyung na kitim sa jinge jo. Yang kuchop la te biblical mo. Ngo kitim sa gemu. Amlo iri ke lau no atsa ketsa. Atsa ketsa, mirim no. Apu kumsa za kumsu. Ka ke la, oi poi za, oi she. La. No na ri ga ye. Ipi pau emotion. Tipo hekyu shinge jo. Ge tipo golo no atsa ketsa. You loved one quality va. Atsa ketsa ipu thiva. Kela ine ipu lo, ei ipu. Le, nyo kumsa je na nye. Things like that, the emotional value je kumo cho. Kem kre atsa putsa yu banye. Kiwi a ta chi mo. Ike ke kije na, Q&A podcast bolo ini wa za na nong kumzu shigim tani. Pukaptsa pu nong ni enjoy keu nung ki question ne pukaptsa ni question kutomo ke. Kutomo ange cho hamye ono personal questions ange ono nong questions pitsmo keu agena ba ye. Oli kino no o question pu personal. Ewa he personal yono pitsmo wa agena pi opela tishi. Ka kumsis pu, personal questions ye injus pen chamo ke cho bu ka Bible sa kodo ne Bible sa injus pen chamo cho Bible ba. Ye aku go denomination tsam mo na ba ye. Bible sa injus ana ba ye. Te nighi, akodolo nye Bible teaching shine na shaghi ye yu, ipu suye. Bange. Eka tipo wala na shilana ba ye te, nong shigim tiye. Jus kemi kumtsu, alhunu kum hatsibin. Amen. Amen.